Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, da mbaha da eti riki da matanda, ba ta patabuku beli la acara Pamaringu Eti, la channel YouTube YKB Hilu Humba. Ba ndedi ta padihaya na pulu i Miri, maingu pakua ka ta hurungu lai Miri la hamayangu nda, ka ta hamayangu. Dou Miri Ama ma la awangu, Miri ma lai Miri Yehu Karitu, ma marubu patikalu la hangga la mandapumu la kuwut pamalangu nya na tamumu. Rukuna na ka pipi mu nggama na luri ma, rihingu ma la rihi iya na Miri, ba ihingu manya la padihaya na pulumu. Ba ndedi ma palaku nan budak banaka, mata wa na Ngahu Matua mu nyumu adu Miri, ka ni aru nyawa, la iwin eti kanandingu ma atu maraka atu. Panaungu nggama wa Miri, la tamuna i Miri Yehu Karitu na pulungu na maluri, ba ma hamayangu la hangga la mandapumu. Amingu. Na pulu i Miri jadi anda pituil dalam buku renungan Wasiat, la hurat na naunangu Yohani, la kawuddu 14, ndalaru 25 lupa tuama la ndalaru 26, na mawana. Ku panindapa nggaiha nuda ka ba ningu nggapa lai nyimi. Na nyuna na Ngahu na i Allah, i Mapandulangu na papalewa na napa i Ama la tamunggu nyungga. Jiaduya napa na mapapeka nggainja mbu ndabada dangu na mapanamu nda nggainja nuda pambada paninggu nggai, wana. Tangala nggu pakitu nya kawuku na na mawana, na mapandulangu na mapalangatakangu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Ninya na atu tau na mahei la pinu tandula jangga na pambinu parumangu. Taka ba ninya ka la pinu tandula nuna jarangu nanyaka na tau nuna. Na bahi luri na pa itawa nanya la ngia palaku na ruha nanyaka. Na buku na matulihi ya na anda la ngia pahanggangu na warungu ma nanyai. Lai nu na tau nuna na duandan di na etina. Wuhi na mbotu monungu ama na kanandingu na. Taka ba talanga tuna nu, hi jia ni binya na atu tau lai nu na ma kali kariangu tau mahei la pinu tandula nuna. Nda uku mbaha eti riki mata ya ba na tabuku ya na tau nuna. Nu ka karia nanyaka hi da laku. Na tau nuna jia ma yaka na mapandulangu na mapalangatakangu. Taka laku danyaka hi da kabeli la ngia pawili da. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. I Yehu na pinja ana papanauna ba hangga danya na pamangada tuangu la luri da. Dangu ba luri pi ihang danya ja ba na laku warunja i Yehu napa. La hurat na naunangu Yohani la kawuddu 14 yana. Jadi au na pani batalangan ninja la ngia papamangu matua da. I Yehu na pamambir ha da eti da da ana papanauna. Hi na randinja, i Ama napa na parahangu ma Mapandulangu la tamunggu. Jadi aka na Ngahu Matua na wana. La ndalaru 26 na pani ba dou bata na na parama na na Ngahu Matua. Jadi aka na li ajar dangu na li panamu. Na Ngahu na i Miri nda jia ba na dai tutu ata, taka ninya la iwin eti nda la nyuta. Hi na paluriya na puluna i Miri. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, nyuna na pabanjaru nanda nyuta wangu puluna hi ninda la mbaha eti riki mata. Dangu hi ta hamayangu manu lai nyuna. Nyuna ni manu manya ba na namu nda hawalu ta, ba na ai tu malangu ta. Hi ta luri manu la mapadeningu. Na Ngahu na i Miri na maninya la etinda. Nda jia ba na panggauru ata, taka na wuanda ata luka paru dangu kamina ku manggana. Hi ta luri tuturu dangu padeningu la hangga la mandapu na i Miri. Angu mbuhanggu, maingu dawa ka ta kataku ya na taka na na Ngahu Matua na i Miri. Dangu ka na kapipita la lurinda. Jaka era ninggau la duandan di kanandingu, ambu reanga kadu la pambotu monungu. Hamaya pakodung dangu ambi manuya na Ngahu na i Miri ka na kapipita la lurinda. Kana du la pinu tana yana. Dangu maka una na ma abunya na luri da. Ta ka rongu ya, dangu tundu nyawa na Ngahu Matua na i Miri, ba jia diaka na anda li lu kupala na mapalangatakangu. Amin. Mala wa ka ta hili hamayangu. Dou Miri Ama ma la awangu, ma hili marubu la hangga la mandapumu la put pamalangu nya na tamu, hala manya ka la padihaya na pulumu. Mata wa ka na jadi uga tutu la luri maka dangu parihingu mau na Ngahu Matua mu nyumu ka na pipi ma nggama, ka na wua nggama ata luka paru kami ku manggana. Ka peku nong palaku budak banaka na tu tanggungu ngera ma na matuya na pup langu na pambuhangu mu nyumu dou Miri. La tamuna i Miri Karitu ba ma wotu na hamayangu ma. Amingu. Angu mbuhanggu, ambu marombangu du la pa like dangu la pa subscribe ya. Dangu pabiri nyawa na pulu i Miri ya na biri bobar ma manyaka dunangga la hangga angu da pa tau na ma tundunya i Miri Yehu Karitu.